السلام علیکم۔ آز کَرٕ بہٕ تۄہہِ برٛونٛہہ کَنہِ تاپھ افسانہٕ پیش، یُس زَن ہری کرشن کول صٲبن تخلیٖق چھُ کوٚرمُت۔ ہری کرشن کول صٲب چھِ کٲشِر زبٲنۍ ہٕنٛدۍ بَلہٕ پایہِ تہٕ عہدٕ ساز افسانہٕ نِگار۔ یِہُنٛد زا سَن چھُ 1934 تہٕ 2006 عیسوی منٛز گٔیہِ رحمتِ حق۔ یِہٕنٛز چھےٚ ژور افسانہٕ سوٚمبرَن بازرَس آمژٕ، یِمَن منٛز پتہٕ لاران پربت، حالس چھُ روتُل، یتھ رازدانی تہٕ زوٗل اپٲرِم شٲمِل چھِ۔ یِہٕنٛز افسانہٕ سوٚمبرَن یتھ رازدانی پٮ۪ٹھ میوٗل یِمن سنہٕ 2000س منٛز ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ تہِ۔ پیش چھُ افسانہٕ تاپھ۔ دِلہِ وٲتِتھ باسیوو پوشہٕ کُجہِ نوٚوُے عالم۔ تٔمۍ ترٛوو پھرٛٮ۪کھ ہیوٗ۔ سٲرۍسٕے ژھٕنۍ تو بلاے، گۄڈٕ چھِنہٕ مُسلمانٕے کُنہِ بوٗت۔ ژۄپٲرۍ چھِ پنٕنۍ بٹہٕ بٲے۔ دۄدٕ وول تہِ بٹَے، کانٛدُر تہِ بٹَے۔ بیٚیہِ مۄکلے بھگوانن تس ہٲنزنہِ نِش۔ یہِ ٲس پوشہٕ کُجہِ بیٛاکھ فراغت۔ سۄ ہٲنزٕنۍ، یعنی پنٕنۍ زِٹھ نۄش یاد پٮ۪نہٕ سۭتۍ کھٔژ تتھ تۭرٕ ہِشہِ۔ کتھِ کتھِ پٮ۪ٹھ ٲس رانٛٹسہِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ اگادِ گژھان۔ محلس منٛز زانہِ ہا نہٕ تس ناو کانٛہہ، مگر تٔمۍ کٔڑ أٹۍ أٹۍ۔ ادٕ بھگوان تہِ چھُ وٕچھتٕے پیومُت، نتہٕ کیٛاہ؟ گاشہٕ تہٕ صٲبہٕ چھِ أکۍسٕے ماجہِ ہٕنٛدۍ گوٚبُر۔ وٕچھ تو، صٲبہٕ کیٛاہ چھُ ییٚتہِ یہِ ہا تہٕ کران تہٕ تس چھےٚ بتہٕ کامٕنۍ۔ أمۍ سٕے ہٲنزنہِ ہُنٛد شِکس لتالہ کِنۍ۔ تٔمۍ اوس فٲصلہٕ کوٚرمُت زِ سۄ ترِ نہٕ رٮ۪تہٕ کالہِ تہِ کٔشیٖرِ واپس۔ دَہ ہِش آسہٕ بجیمژٕ زِ پوشہٕ کُج درایہِ آنٛگنس منٛز تاپھ دِنہِ۔ آنٛگنس اوس أڑِس سیرِ فرٕش تہٕ أڑِس درٛمُن۔ درٛمنس أنٛدۍ أنٛدۍ ٲسۍ پوشہٕ ڈوٗرۍ۔ سیرِ فرشس پٮ۪ٹھ تہِ آسہٕ گملن منٛز پوشہٕ تھرِ تہٕ کینٛہہ پوشہٕ تھرِ آسہٕ دچھِ رانٛٹہِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کواٹرس الوُنٛد۔ صٲبس یعنی پوشہٕ کُجہِ ہٕنٛدِس لۄکٹِس نیٚچوِس سُریندر ناتھس اوس سروجنی نگرس منٛز اکھ جان ڈی ٹایپ سرکٲرۍ کواٹر میوٗلمُت۔ بۄنہٕ ڈایننگ روٗم، سٹور روٗم، کچن تہٕ کچنس برٛونٛہہ کنہِ خٲلی جاے، ییٚتہِ میز کُرسی لگٲوِتھ تِمو ڈایننگ روٗم اوس بنوومُت۔ پٮ۪ٹھٕ باتھ روٗم، ٹٔچ تہٕ زٕ بیڈ روٗم۔ أکِس منٛز ٲسۍ یِم تِم بٲژ شۄنٛگان تہٕ بیٚیِس منٛز ٲسٕکھ اوترٕ پٮ۪ٹھٕ پوشہٕ کُجہِ ہِنٛدِ خٲطرٕ چارپاے لگٲومٕژ۔ سُریندر ناتھس ٲسۍ وٮ۪لایتہٕ آمتِس ترٛےٚ ؤری گٔمٕتۍ۔ سُہ اوس وٮ۪لایت وظیفس پٮ۪ٹھ برٛونٛہہ کُن پرنہِ گوٚمُت۔ پتہٕ اوس تٔتھۍ ہندوستان کِس ہائی کمیشنس منٛز مُلٲزِم لوٚگمُت۔ وۄنۍ اوس تبدیٖل گٔژھِتھ آمُت تہٕ ییٚتہِ اوس بدیسی معاملاتن ہٕنٛزِ وزارژِ منٛز اکھ جان افسر بنیومُت۔ رۄپیہِ ساس کھنڈا اوسُس تنخواہ۔ نیتھٕر اوس تٔمۍ وِلایت گژھنہٕ برٛونٛہٕے کوٚرمُت۔ پوٚز ہے بوٗزِو تہٕ پوشہٕ کُجہِ اوس امہِ کُے سخ پھیران۔ اگر سُہ وُنہِ انہورُے آسہِ ہا، خبر کُس بالہٕ ہزٲرۍ آسہِ ہا پنٕنۍ کوٗر ہٮ۪تھ پوشہٕ کُجہِ وُنکٮ۪س زارٕ پارٕ کران۔ خٲر کرمہٕ لیکھا، سۄ ٲس نہٕ پننہِ امہِ دۄکھُک باس کٲنٛسہِ دِوان۔ لان کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ دیُت پوشہٕ کُجہِ نرٮ۪ن زنٛگن کھُلہٕ تاپھ۔ باسیوس زن کمرٕکۍ تہٕ شانن ہٕنٛدۍ نٲر کُملنہٕ آس تہٕ کٔشیٖرِ ہُنٛد سورُے رٕہہ ژوٚلُس۔ نبس کُن دِژٕن نظر، تمیُک نیوٗل کاژ ہیوٗ رنٛگ کوٚرُس سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ دوٚیمہِ پورچہِ ڈبہِ کِنۍ ٲسۍ چھوٹی پلو وہرنٲومٕتۍ۔ یی سونٛچان ٲس زِ پلوَو منٛزٕ گوس چھوٹی ہُنٛد چُچہِ بنٛدٕ ڈرٛیٖنٛٹھ۔ سۄ وۄشلییہِ ہِش۔ ترٛاہ ترٛاہ، یِمو ہمسایو وُچھمُت آسہِ، تِمو کیٛاہ آسہِ ووٚنمُت؟ سۄ ؤژھ کُرسی پٮ۪ٹھٕ تھوٚد تہٕ لٔج آنٛگنس منٛز چکر دِنہِ۔ چکر دِوان دِوان ووٚتھ پوشہٕ کُجہِ اکھ خیال۔ تٔمۍ ژٔٹۍ واریاہ پوش تہٕ تھٲوِن دھوتہِ پٔژھِس منٛز۔ سوٗنٛچُن زِ چھوٹی تُلہِ سۭتۍ تہٕ گژھِ کُنہِ مندرس۔ دپان، بِرلا مندر چھُ ییٚتہِ وُچھُن لایق۔ ادٕ لگہِ کوٗتاہ کال تِمن؟ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ اوٚڑ گٲنٹہٕ تہٕ تورٕ یِتھ کھٮ۪ن ژوٚٹ۔ سۄ ژایہِ اندر۔ دھوتہِ پٔژھِکۍ پوش تھٲوِن کھٮ۪نہٕ کِس میزس پٮ۪ٹھ تہٕ پانہٕ بیٖٹھ أکِس کُرسی پٮ۪ٹھ۔ خبر کر وسہِ یہِ چھوٹی بۄن، گٲنٹہٕ زیادٕ آسہِ أمِس سرٛانہٕ کُٹھِس منٛز گوٚمُت۔ بھگوان زانہِ کیٛاہ چھِ اتہِ پانس متھان۔ دِلہِ یِتھ چھِ أمِس کیٛاہ تام کھرٛٮ۪کھ ہِش درٛامٕژ۔ وۄلبی توتہِ چھےٚ تس ہٲنزنہِ ہٕنٛدِ کھۄتہٕ ہزار درجہٕ جان۔ کینٛہہ کالہٕ پتہٕ گوٚو سرٛانہٕ کُٹھیُک دروازٕ مٕژراونُک صدا تہٕ چھوٹی ؤژھ ٹھِس ٹھِس کران بۄن۔ تٔمۍ اوس جمپر تہٕ دوٗتۍ بدلٲومٕژ، مَس اوسُس پارنَے، مگر توتہِ باسے پوشہِ کُجہِ تَس شوٗب ہِش آمٕژ۔ نَتہٕ ٲسۍ ٲدۍ گۄونا ژھٕنِتھ دَربٕدَر گٔمٕژ۔ "ہاے ہاے ماتا جی، یہِ کیٛاہ چھُو کوٚرمُت؟" میزَس پٮ۪ٹھ پوش وٕچھِتھ ژٔج چھوٹی کرٛٮ۪کھ ہِش نیٖرِتھ۔ پوشہِ کُجہِ گٔیہِ ہاے بٕنٛگہٕ ہِش، توٚرُس فِکرِ زِ کیٛاہ تام اوٚتُر چھُم کوٚرمُت۔ "ماتا جی، تۄہہِ کیٛازِ ژٔٹِو باغہٕ منٛزٕ پوش، خاص کر یِم ہولی ہاکس؟" چھوٹی اوس کینٛژھا پھیران تہٕ کینٛژھا پھیشان۔ پوشہِ کُجہِ گٔیہِ نۄشہِ ہِنٛز یہِ نس تالہِ پٮ۪ٹھ کھارٕنۍ موتس برابر۔ سونٛچُن زِ تلہٕ کنہِ چھُ پوشن ہُنٛدُے معاملہٕ۔ بیٚیہِ کیٛاہ چھَم زٲوِجار ہاوان؟ نتہٕ آسٕم ونان کاکٕنۍ تہٕ ییٚتہِ گٔیَس ماتا جی۔ مگر شرارت أنٛدری ژٲپِتھ دیُتنس لۄتہِ جواب۔ "مےٚ دَپیوو مٔنٛدِر گژھو۔" "تُہُنٛد گوٚژھ نا گۄڈَے پرٛژھُن؟ یَتھ لوکیلٹی منٛز چھُنہٕ کانٛہہ مٔنٛدِر، نہ چھُ کانٛہہ نزدیٖک۔" "ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھُ اشوکا ہوٹل نزدیٖک، چانکیہ پوٗر چھُ نزدیٖک۔" "تہِ کیٛاہ گوٚو؟" "تہِ تریو نہٕ تۄہہِ فِکرِ۔ پٔکِو، نیٚبرٕ کنہِ بیٚہمو تاپس۔" پوشہِ کُجہِ گٔنٛڈٕن کھۄرٕ نٮ۪ٹھٕ پٮ۪ٹھٕ تالہِ تام ریٚہہ۔ أمِس گۄنٛڈٕ فٲطِر سٕنٛزِ کورِ توٚرا فِکرِ تہٕ مےٚ ترِ نہٕ؟ نبی، أمِس ہے پزِ وۄنۍ جواب دیُن، نتہٕ روزٮ۪م نہٕ پگاہ کتھ کرنس تہِ دس۔ ؤژھٕس، "ژٕ کیٛاہ ہے چھکھ مےٚ چٲر زانان؟ مےٚ چھےٚ نا پتہ زِ ییٚتہِ چھُ بِرلا مٔنٛدِر، یور مُلکہٕ جاتو پٮ۪ٹھ چھِ لوٗکھ یِوان۔" "بِرلا مٔنٛدِر چھُ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ سٮ۪ٹھاہ دوٗر۔ گۄڈٕ چھُ پٮ۪وان کناٹ پیلس گژھُن تہٕ پتہٕ گول مارکیٹ تہٕ امہِ پتہٕ چھُ بِرلا مٔنٛدِر۔" پوشہِ کُجہِ باسیوو یہِ تہِ اَپزُے۔ اوترٕ ٲس سۄ چھتس پٮ۪ٹھ کھٔژمٕژ تہٕ یپٲرۍ سِریہِ لوسان چھُ، تپٲرۍ اوسُس کُس تام مٔنٛدِر ہیوٗ درٛیٖنٹھ گوٚمُت، یَتھ نیٖلہٕ رنگہٕ قُبہٕ ٲسۍ۔ تس ٲس منن گوٲہی دِژمٕژ زِ اگر آسہِ، تہٕ یِہوٚے آسہِ بِرلا مٔنٛدِر۔ سۄ ؤژھ کھۄر زٕ ٹھِکرٲوِتھ نۄشہِ کُن، "ہے، کُسُے مٔنٛدِر چھُ تیٚلہِ یہِ، یتھ نیٖلہٕ رنگہٕ قُبہٕ چھُ، یُس ہے چھتہٕ پٮ۪ٹھ بوزنہٕ چھُ یِوان؟ مائی تے ووٚن زِ یِہوٚے چھُ بِرلا مٔنٛدِر۔" "ماتا جی، مائی کیٛاہ چھےٚ خبر؟ سۄ بِلڈنگ چھَنہٕ مٔنٛدِر یا مٔشیٖد، سۄ چھےٚ پاکستان ایمبیسی، یعنی پاکستانُک دفتر۔" پوشہِ کُجہِ آو نۄشہِ ہُنٛد یہِ زٲوِجار مَچھِ وٕگرٕکۍ پٲٹھۍ ؤتھِتھ۔ کۭژاہ چٲر چھےٚ مےٚ یہِ زانان، مگر اَپزِس نہٕ گۄڈ کُنہِ۔ کٔشیٖرِ چھُنہٕ کانٛہہ پاکستانُک ناو ہٮ۪نَس بہران، ییٚتہِ زَن ژۄپٲرۍ مُسلمان چھِ، تہٕ دِلہِ آسٮ۪م پاکستانُک دفتر۔ کیٛاہ چھےٚ یہِ نۄش میٛٲنۍ شےٚ ترٛےٚ کاہ وَنان؟ نہ چھُ تس نِش تگان، یُس وٮ۪تھ اپارِ لٮ۪کہٕ ژارِ، تہٕ نہ تس نِش، یُس بُتھِس پٮ۪ٹھ جہل کرِ۔ سونٛچُن زِ اگر بیٛاکھ کتھ کرٕ، گٔژھۍتنم یہِ تہِ تس ہانزنہِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ اگادِ۔ پتہٕ نے پوشہِ دُل چیرنس کُنہِ۔ زُوا، ژھۄپہٕ چھے رۄپہٕ سٕنٛز۔ 12 ہِش بجے چھوٹی زول سٹوو تہٕ کرٮ۪ن ژۄچہِ۔ سبزی ٲسٕن صُبحس پریشر کُکرس منٛز بنٲومٕژ۔ سۄ وُشنٲوٕن تہٕ پتہٕ تھووُن ڈایننگ ٹیبلس پٮ۪ٹھ زٕ پٲنۍ گِلاسہٕ۔ أکِس لۄکٹِس پلیٹس منٛز تھووُن گنڈٕ کترٲوِتھ۔ فرجہِ منٛزٕ کوٚڈُن اکھ لیوٚم تہٕ کترووُکھ چیٖرِتھ۔ پوشہِ کُجہِ باسیوو زِ أمۍ ہیوٚت کھٮ۪نُک سنز کرُن۔ سۄ ؤژھِس، "مےٚ نے چھُے نہٕ لنچ ونچ کینٛہہ کھیوٚن۔" "ہاے ہاے، کیٛازِ؟ تُہۍ کیٛاہ فاقہٕ دیٖوٕ؟" "نبی، فاقہٕ کیٛازِ دِمہٕ؟ پلیٹ تھاو أتی، مےٚ دِ ہُتھ لۄکچہِ چِلمچی منٛز ژوٚٹ، بہٕ کھٮ۪مہٕ ییٚتٮ۪تھ پتھرِ کنہِ۔" تہٕ یہِ ؤنِتھ کھٔژ سۄ پنُن کُٹھ۔ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھٕ یۄسہٕ سترنجہِ زٔٹ بسترس گٔنڈِتھ ٲسٕن أنۍمٕژ، سۄ وٲجِن پانس سۭتۍ تہٕ وہرٲوٕن بۄنہٕ کنہِ۔ چھوٹی کوٚرنس وُچھنا تہٕ پتہٕ آیس چِلمچی منٛز ژۄچہِ پانٛژھ مرٕ ہٮ۪تھ۔ کوٕلہِ أکِس منٛز أنۍنس سبزی۔ پوشہِ کُجہِ کٔڈ پیٹی کوٹ کہِ چندٕ منٛزٕ لۄکُٹ تولیا، تَتھ پٮ۪ٹھ تھٲوٕن کَوٕلۍ تہٕ ہلمس منٛز چِلمچی رٔٹِتھ بیٖٹھ پننہِ مزٕ سان ژوٚٹ کھیٚنہِ۔ ژوٚٹ کھٮ۪تھ کھٔژ چھوٹی پنُن کُٹھ واپس تہٕ تورٕ ؤژھ گنٹہٕ کھٔنڈۍ پلو بدلٲوِتھ تہٕ کنگو ونگو دِتھ۔ "بہٕ گژھو مِس کپوٗر نِش، 3 بجن تام یِمہٕ واپس۔" پوشہِ کُجہِ کٔر ژھۄپہٕ، مگر امہِ ژھۄپہٕ رُکٲو نہٕ چھوٹی کینٛہہ۔ تٔمۍ کٔر مَژھِ گَرِ کُن نظراہ تہٕ درٛایہِ سیوٚدُے۔ پوشہِ کُجہِ گوٚو یُتھُے ہیوٗ، مگر سونٛچُن زِ ہتا بہٕ کۄس چھَس أمِس رُکاوَن واجٮ۪نۍ، یہِ خۄش کَرٮ۪س تہِ کٔرۍتَن۔ سۄ درٛایہِ بیٚیہِ باغَس منٛز تاپَس تہٕ تَمہِ کہِ وُشنیرٕ سۭتۍ گوس من بیٚیہِ ٹھیٖک۔ بَلایہِ گوٚژھ یَتھ تاپَس لَگُن تہٕ اگر پوٚز بوزو، تاپھٕے یوت چھُ ییٚتہِ لاران۔ تٔمۍ تُج دوٗد تھوٚد تہٕ بیٖٹھ دٔچھنہِ زنٛگہِ کَشنہِ۔ اَتہِ پیٚیَس پنٕنٮ۪ن کھۄرَن کُن نظر، یِمَن پھٹنہٕ سۭتۍ چیک ہی ٲسۍ گٔمٕتۍ ٲسِس۔ تَپٲرۍ آیا تَتہِ کِس وَندَس، ڈاکھ چھُ اَتھَن کھۄرَن گژھان۔ یی سونٛچان پیوٚو پوشہِ کُجہِ بِٹہٕ یاد۔ واے، پاکھ اوسُس تَس بِچٲرِس شُہ سۭتۍ گوٚمُت۔ ہَتہِ پھِرِ وَنیوم تَس رانٛٹسہِ زِ، "ہَتہٕ بی، نیٚچوِس ہَبی گژھنے کھۄر تباہ، موزٕ تہٕ چٔری بوٗٹھ آسُس بی لاگان۔" مگر سۄ کوٚت مانہِ ہے؟ گۄڈٕ فر بوٗٹھ تہِ چھا کم درٛگۍ؟ وۄنۍ کوتاہ تنخواہ چھُ گاشس بِچٲرِس؟ مُشکِلی سان چھُس رٮ۪تھ نیران۔ پانس اوسُس نہٕ اوور کوٹ، تۭرِ سۭتۍ اوسُس ہٹہٕ ہٹہٕ گژھان۔ قٕسمت تہٕ بیٚیہِ کینٛہہ۔ تٔمۍ ترٛوو وۄش۔ پوشہِ کُجہِ دِژ أنٛدۍ پٔکۍ کٮ۪ن کواٹرن کُن نظر۔ پرٛٮ۪تھ جایہِ ٲس ژھۄپہٕ۔ وُچھ تہٕ زن کُنہِ کانٛہہ چھُنہٕ۔ سٲری زَن چھِ موٗمٕتۍ۔ چھَنا آسان ہمسایہِ گیری منٛز اورٕ یورٕ کَتھ باتھ، مگر ییٚتہِ زَن زانی نہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ۔ گۄڈٕ کیٛاہ تَرِ ہے تَس ییٚتہِ چٮ۪ن زَنانَن ہُنٛد ٹی ٹی پی ٹی فِکرِ؟ پوشہٕ کُج سوٗنٛچ، بیٚیہِ چھِ ییٚتہِ زَنانَن تہِ بدلی ناو۔ اَکھ گٔیَم مِسٕز جین، بیٛاکھ مِسٕز سُندرم، بیٛاکھ مِسٕز پرٛگاش تہٕ بیٛاکھ مِسٕز کۄستم۔ وُچھتم ییٚمہِ کواٹرٕچ یہِ سِکھیٲنۍ۔ مےٚ سُمب آسنَس نۄشہِ کورِ، مگر توتہِ چھِس وَنان مِسٕز کھیم سِنگھ۔ خبر یہِ مِسٕز کیٛاہ گوٚو؟ چھےٚ تہِ یہِ دِل جان جاے، مگر چھَنہٕ کِہیٖنۍ۔ سکوٗٹرُک ٹھپ ٹھپ گوٚو تہٕ تَمہِ زون صٲبہٕ آسہِ آمُت۔ اَوَے صٲبَے اوس۔ سکوٗٹر اندر ژٲنِتھ پرُژھ تٔمۍ أمِس، "کیٛاہ ہے دۄہَس ٲسٕکھے وارَے؟" "اہن با، وارَے ٲسٕس، بھگوان پھُلرٲونَے۔" صٲبہٕ کھوٚت پنُن کُٹھ تہٕ تورٕ ووٚتھ جلدی پھیٖرِتھ۔ "یہِ کوٚتٕے گٔمٕژ؟" تٔمۍ پرُژھ پوشہٕ کُجہِ۔ "سۄ ہا گٔیہِ مِسٕز کپوٗر نِش۔ سۄے ہا یۄسہٕ ٹٔپِس پھُتہٕ پھُتہٕ کٔرِتھ چھِ یِوان۔ پرٛٮ۪نۍ پرٛٮ۪نۍ زٲوِج زٲوِج۔" "کۄسٕے مِس کپوٗر ہے؟" "اہن با، تی ہے ووٚنمے۔" صٲبَس ژوٚل ٹھاہ ٹھاہ کران اَسُن نیٖرِتھ۔ "کَتہِ ووٚنُتھ ژےٚ تی؟ یے چھےٚ مِس کپوٗر، یعنی کپوٗر صٲبٕنۍ کوٗر۔ ژےٚ ووٚنُتھ مِسٕز کپوٗر، تَمیُک مطلب گوٚو کپوٗر صٲبٕنۍ زنانہٕ۔" "میٛٲنۍ کِنۍ آنتَس بٔڈ بَلاے، بہٕ کَتہِ زانَے یہِ زٲوِجار؟" "ییٚتہِ روٗزِتھ چھُ یہِ زٲوِجار زانُن۔" صٲبن ژٔٹ کَتھ تہٕ ہیوٚژُن کُٹھ کھسُن زِ پوشہٕ کُج ؤژھٕس۔ "چھوٹی کِتھ پٲٹھۍ چھُ أمِس کپوٗر سۭتۍ یوٗت صلاح؟ مےٚ نا چھَنہٕ أمۍ سٕنٛدۍ کیرن جان باسان۔" "نا، یہِ بِچٲرۍ چھےٚ بَڈٕ جان۔ تہِ کٔرِتھ یِژھ چھِ تِژھ چھِ، اَسہِ چھُ پَنُن مطلب کَڈُن۔ تہِ گوٚو یہِ زِ أمۍ سُنٛد مول چھُ آل انڈیا ریڈیوہَس منٛز بوٚڈ بارٕ افسر۔ چھوٹی چھَنا تَتہِ نوکری ہِنٛز کوٗشِش کران؟" پوشہٕ کُج گٔیہِ حٲران۔ "ژےٚ کیٛاہ با وۄنۍ چھے زنانہِ تہِ نوکری کرناوٕنۍ؟ یوٗت زیادٕ تنخواہ چھُے نا پوشان؟" "پونٛسن ہُنٛد نے چھُنہٕ سوال۔ دَپ، یہِ چھےٚ ییٚتہِ کُنی زٔنۍ گژھان۔ أمِس تہِ گژھِ ہے شُغلا۔ تہِ کٔرِتھ اگر آمدنی ہُرِ، ناکارٕ چھا؟ أسۍ تے چھِ واریاہ خرٕچ۔ ریڈیو چھُ، ٹیلی ویژن چھُنہٕ، سکوٗٹر چھُ، کار چھَنہٕ۔" "ژےٚ ہا با چھے ترٛیشنا۔" پوشہٕ کُجہِ توٚر یی فِکرِ تہٕ ژھُنُنس بُتھِس پٮ۪ٹھ ؤنِتھ۔ مگر صٲبن کٔرنس تورٕ اَسنہٕ ہنا۔ اَمی ساتہٕ پیٚیہِ تس سترنجہِ کُن نظر۔ "یہِ کٔمۍ چھےٚ سترنج زٔٹا ییٚتہِ وہرنٲومٕژ؟" پوشہٕ کُجہِ باسیوو زِ صٲبس کھوٚت شرارت ہیوٗ۔ سۄ ؤژھٕس لۄتی۔ "یہِ ہا با چھے مے وہرنٲومٕژ۔" "کیٛازِ؟" "مےٚ نا با چھُنہٕ یِوان میز کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ بتہٕ کھٮ۪نَے۔" صٲبن کٔر ژھۄپہٕ تہٕ کینٛہہ کال پتہٕ ییٚلہِ چھوٹی آیہِ، تٔمۍ کوٚر تس سۭتۍ کیٛاہ تام مشورٕ۔ مشورٕ کٔرِتھ چیٚیَکھ چاے۔ چاے چٮ۪تھ کٔرٕکھ ٹیکسی تہٕ پوشہٕ کُج ہٮ۪تھ گٔے چاندنی چوک۔ اَتہِ ہیوٚتُکھ تسٕنٛدِ باپتھ سٹیٖلُک تھال، ہَچوٗ چوٗکۍ، چپنہِ جوراہ، چکن ویلٕچ دوٗتۍ تہٕ شِوناتھ سٕنٛز اکھ لۄکٕٹ موٗرتی۔ گرٕ وٲتِتھ دِتُکھ پوشہٕ کُجہِ سٹیٖل کِس تھالس منٛز بتہٕ۔ پوشہٕ کُجہِ آیہِ نہٕ راتس أکِس برٛنٛزس تہِ نِندٕر۔ خبر کم کم خیال ؤتھۍ تس۔ تس گوٚو، یِمن چھےٚ کار انٕنۍ۔ کیٛاہ اوس أمِس گۄندٕ فٲطرنہِ کورِ طالع؟ وَلہٕ بی، توتہِ آیہِ جانٕے نصیٖب ہٮ۪تھ خانٛدارس کیُتھ۔ نتہٕ گٔیہِ سۄ شِکس لٔدٕنۍ زٔٹ تہٕ میٚٹ کٔرٕن رٲنِس کامٕنۍ۔ خبر گاشن آسیا بایسیکل اوٚنمُت۔ دپان اوس، اگر کانٛہہ قٕسطن پٮ۪ٹھ دِیہِ، تیٚلہِ انہٕ ضروٗر۔ زنٛگہٕ چھَس بِچٲرِس رٲنۍ وٲرۍ پٮ۪ٹھٕ دفتر تام وۄکھٕلۍ تران تھکان۔ اگر پوٚز بوٗزِو، لیف چھےٚ ییٚتہِ راتس گۄبان۔ خبر تتہِ کۭژاہ تۭر آسہِ۔ صٲبس اَتھِ لیکھناوٕ گاشَس زِ یِنہٕ گَرٕ نٮ۪بر آسَکھ ژیر تام روزان۔ لعنت ژھٕن تَتھ جواہر نگر کِس کورِ ٹیوٗشنَس۔ بھگوان رٔچھِن، اگر کُنہِ پھِرِ کینٛہہ کیُتھ آسٮ۪س، زٕ پونٛسہٕ لَوِ نہٕ۔ کیٛاہ بَلایہِ بٔلۍ ہٮ۪تھ آس اَتہِ چاندنی چوکہٕ کٕننہِ۔ بِٹَس لایق کۭتیٛاہ کِٹہٕ بُشٲٹ ٲس کٕننہِ۔ اگر پَنٕنۍ پونٛسہٕ سۭتۍ آسہٕ ہَنم، اَکھ آسہِ ہَم تسٕنٛدِ خٲطرٕ ہیوٚتمُت۔ وَلہٕ بی، وۄنۍ گژھہٕ نا تور بیٚیہِ زانٛہہ؟ بِٹنہِ باپتھ ہٮ۪مہٕ کِٹہٕ بُشٲٹ تہٕ ہاکی بیرٕ۔ اَپٲرۍ مٮ۪ن ہٕنٛزن کورٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ پیٚیَم بٕنٛگرِ ہٮ۪نہِ تہٕ تَس ہٲنٛزنہِ کیُتھ تہِ گژھِ یُتھُے تیُتھُے دوتہِ پلوا آسنُے۔ نہ بی، زِندٕ اگر روٗزٕس، صٲبہٕ کرناوٮ۪م عٲش۔ دَپان اوسُم، نَوِ رٮ۪تہٕ نِمَتھ ہردِوار۔ تَس تہِ کوٗتاہ شوق اوس ہردِوار گژھنُک، مگر مٔرِتھ تہِ ووت سُہ ٲخٕر شٲدۍ پوٗرٕے۔ کَتہِ نیرٕہَن گاشَس بِچٲرِس 500-600 رۄپیہِ؟ صٲبہٕ اگر ییٚتہِ آسہِ ہے، تیٚلہِ ٲس الگ کَتھ۔ گوٚو، ییٚتہِ تہِ چھِ مُسلمان۔ کیٛاہ آسہٕ یِم بُرقہٕ واجنہِ چاندنی چوکہٕ مٔنٛزۍ پَکان؟ یِمَن تہِ ما آسہِ ہے ییٚتہِ یِتھَے پٲٹھۍ پھرٮ۪ٹھ گژھان، یِتھٕ پٲٹھۍ اَسہِ چھُ تَتہِ گژھان؟ گۄڈٕ مٲرِکھ أسۍ تَتہِ زِ یِمَن مارَن ییٚتہِ، مگر دِل کِس وہمَس کیٛاہ کٔرۍ زِ؟ صٲبنہِ کمرُک دروازٕ مُژراونُک صدا گوٚو تہٕ کُس تام پوٚک سیٖمٹہٕ پٮ۪ٹھٕ تیز تیز۔ پوشہٕ کُجہِ پرٛزنٲو پکنٕچ آواز۔ کینٛژھا کٲلۍ گوٚو بڈٕ بڈٕ شرٛۄنۍ شرٛۄنۍ۔ بلاے أمۍ سٕنٛز اتھ یٔڈ یِنۍ، پوشہٕ کُجہِ ووٚن پانس سۭتۍ۔ گۄڈٕ کیٛاہ سوٗکھی دالہِ کھاراہ ہے کھیٚین شامس بتس سۭتۍ۔ شرٛۄنہِ شرٛۄنہِ سۭتۍ وُزنووُن سورُے محلہٕ۔ امہِ کھۄتہٕ کرِ ہے ریڈیو سٹیشنہٕ پٮ۪ٹھٕ اعلان، توٗرۍ ہے چھُس وۄنۍ نوکری کرنہِ گژھُن۔ گاش اوس ہیوٚتمُت یُن زِ پوشہٕ کُج ؤژھ وتھرِنہِ پٮ۪ٹھٕ تھوٚد۔ زل مل کٔرِتھ کوٚرُن سرٛاناہ تہٕ ژایہِ واپس پننِس کُٹھِس منٛز۔ ہیٚرِ بۄن ؤجِن ژادر، شِو ناتھٕنۍ موٗرتی رٔٹٕن برٛونٛہہ کنہِ تہٕ بیٖٹھ لیٖلا پرنہِ۔ مُہِم ناپارم تہِ اوسُس اوٚڈاہ یِوان تہٕ سُہ تہِ پوٚرُن۔ پاٹھ کٔرِتھ کھٔژ چھتس پٮ۪ٹھ تہٕ لٔج تاپھ دِنہِ۔ أمِس باسیو ییٚتیُک آسمان بوٚڈ۔ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ ٲسۍ نہٕ أنٛدۍ پٔکۍ ژۄپٲرۍ بال تہٕ منٛزباگ آسمان پیوٗنٛتاہ۔ شاید چھُ ییٚمی بڈِ آسمانُک تٲثیٖر زِ ییٚتہِ چھےٚ لُکن ہٕنٛز نظر تہِ کھُلان تہٕ استقبال تہِ اقبال ہیوٗ یِوان۔ خۄش چھُ کران ییٚتہِ صاف تہٕ صفا روزُن۔ سۄ ٲس یی سونٛچان زِ صٲبن کوٚرنس آلو۔ سۄ ؤژھ بۄن۔ بۄنہٕ ٲسۍ میزس پٮ۪ٹھ چِنہٕ پیالہٕ، ڈبل ژوٚٹ، ٹھوٗل تہٕ چایہِ ہٕنٛدۍ باقی سامانہٕ سجاونہٕ آمٕتۍ۔ صٲبہٕ اوس أکِس کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ اخبار پران۔ تس اوس گاوُن ژھٕنِتھ۔ چھوٹی درٛایہِ کِچنہٕ منٛزٕ چایہِ دٲنۍ ہٮ۪تھ۔ تس تہِ اوس گاوُن لٲگِتھ تہٕ مستس کیٛاہ تام وۄزجہِ دجہِ تٕرٛکھ گٔنٛڈِتھ۔ چایہِ دٲنۍ میزس پٮ۪ٹھ تھٲوِتھ کٔڈ تمہِ فرِجہِ منٛزٕ تھٔنۍ تہٕ سٹرابری مربہٕ تہٕ موٚتھُن ڈبل ژۄچہِ ژۄکلن۔ چایہِ سۭتۍ کھیٚیہِ پوشہٕ کُجہِ ڈبل ژۄچہِ ژۄکل جوراہ۔ ہُمو بٲژو دۄیو کھیٚیہِ ٹھوٗل تہِ۔ تِمن منٛز ٲس خاص کٔرِتھ چھوٹی ٹھوٗل کھٮ۪وان۔ چھوٹی ٹھوٗل کھٮ۪وان وُچھِتھ پیوٚو پوشہٕ کُجہِ بِٹہٕ یاد۔ بِچور کوٗتاہ ہوٚکھمُت چھُ سُہ۔ دۄدٕ پاو تہِ چھُنہٕ تس زانٛہہ بنان۔ اگر آسہِ ہے ماجہِ مےٚ سۭتۍ سوٗزمُت، توتہِ کرِ ہے زُوٕے۔ چاے چٮ۪تھ کھوٚت صٲبہٕ پنُن کُٹھ۔ چھوٹی تھٲوۍ ژھیٚٹۍ بانہٕ چِلمچی منٛز مایہِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہٕ سۄ تہِ کھٔژ رٲنِس پتے۔ کینٛژھا کٲلۍ ؤتھۍ تورٕ دۄشوٕے بٲژ پلو بدلٲوِتھ۔ پوشہٕ کُجہِ کٔرنکھ ہیٚرِ بۄن نظراہ۔ "بہٕ ہے نیرے دفتر تہٕ یہِ یی مےٚ سۭتۍ بازر، بہٕ دیاوس میٖٹ۔" یہِ ؤنِتھ کوٚڈ صٲبن سکوٗٹر نٮ۪بر تہٕ کھوٚت تتھ۔ چھوٹی بیٖٹھٕس پٔتۍ کِنۍ تہٕ دٔچھِنۍ اتھٕ تھووُن تسٕنٛدٮ۪ن شانن پٮ۪ٹھ۔ سکوٗٹر لوٚگ ٹھپ ٹھپ کران سڑکہِ پٮ۪ٹھ دونہِ۔ خبر گاشن آسیا بایسیکل اوٚنمُت؟ مےٚ تہِ آسٮ۪س رۄپیہِ 50-60 مَرٕ۔ اگر بکار لگہٕ ہنس، بہٕ سوزہس تِم تہِ۔ پوشہٕ کُج ٲس یی سونٛچان زِ مِس کپوٗر گٔیہِ پٲدٕ۔ نمسکار کٔرِتھ پرٛژھنس، "مسز بھان گھر میں ہے؟" پوشہٕ کُجہِ توٚر فِکرِ زِ امہِ کیٛاہ پرٛژھ۔ تمہِ دیُتُس جواب، "بازر گئی میٹ لانا۔" مِس کپوٗرِ کٔر اسنہٕ ہنا۔ پوشہٕ کُجہِ آو نہٕ أمۍ سُنٛد یہِ اسُن خۄش۔ ؤژھٕس بڈٕ بے دِلی سان، "بیٹھو، بیٹھو، ابھی آتی۔" مگر مِس کپوٗر بیٖٹھ نہٕ أمِس نِش کینٛہہ۔ سۄ ژایہِ ڈرایِنٛگ روٗمس منٛز، زن تہٕ تس پننُے یختیار اوس، تہٕ بیٖٹھ أکِس صوفس پٮ۪ٹھ۔ "یہِ تہِ تیٚہہ کیٛاہ چھےٚ وٕکرِ؟" یہِ ؤنِتھ دیُت پوشہٕ کُجہِ پانس یلہٕ تہٕ درٛایہِ باغس منٛز تاپس۔ کینٛژھا کٲلۍ آیہِ چھوٹی سودا ہٮ۪تھ۔ پوشہٕ کُج ؤژھٕس، "ہتہٕ بی، اندر چھے مسز کپوٗر آمٕژ۔" "ماتا جی، مسز کپوٗر نہٕ، مِس کپوٗر گژھِ ونُن۔" "ولہٕ بی ووٚنمس مِس کپوٗر، یورٕ کٔرمس کتھ تہٕ تورٕ بیٖٹھِم اسنہِ۔" "تۄہہِ آسٮ۪و باسیومُت، یہِ چھَنہٕ تِژھ۔" یہِ ؤنِتھ ژایہِ سۄ ڈرایِنٛگ روٗمس منٛز۔ نۄشہِ کٔر نہٕ أمۍ سٕنٛزِ کتھِ پَژھ۔ پوشہٕ کُجہِ لوٚگ یہِ دِلس۔ گۄڈٕ ٲس تس پانسٕے خۄشکٮ۪تھ۔ یِمن دۄشوٕنی بٲژن چھےٚ یہِ وٕکٕر خبر کیٛاہ باسان۔ باسٮ۪کھ نا، مطلب ہے چھُکھ أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس نِش۔ مِس کپوٗر ہیٚنہِ۔ تاپہٕ کہِ خۄشوٕنہِ وٕشنیرٕ سۭتۍ ہیٚژٕن پوشہٕ کُجہِ نِندٕر ہِش کھسٕنۍ زِ ڈرایِنٛگ روٗمہٕ منٛزٕ آیہِ اسن کھنگالٕچ آواز۔ تس گوٚو شک زِ چھوٹی تہٕ مِس کپوٗر آسن شاید تٔسۍ ہٮ۪ڈان۔ باسیوس زِ ییٚتہِ زیادٕ کالس روزُن گوٚو غلط۔ اگر کانٛہہ سۭتۍ وول بنہِ ہس، سۄ ترِ ہے دۄن ژۄن دۄہنٕے تام واپس۔ بیٚیہِ اگر پِلہِ ہس، یہِ تاپھ تارِ ہے پھتیو پھتیو پانس سۭتۍ۔ شُکریہ۔ یہِ اوس أزیُک افسانہٕ تاپھ، یُس زن ہری کرشن کول صٲبن تخلیٖق چھُ کوٚرمُت۔ تہٕ بہٕ چھَس پنٕنٮ۪ن سامعیٖنن گُزٲرِش کران، اگر تۄہہِ میٛٲنۍ یہِ ادنا کوٗشِش ٹارِ چھَو کھسان، مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو میٛٲنۍ چینل لایِک، شیر تہٕ سبسکرٛایب۔ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تۄہہِ سارنٕے ہُنٛد۔